Malä, malä mi di̱i̱t yɛn guɛc kä diaal, ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. A ci nɛ ben kɛ yɛ kɛ yɛn thaak ɛmɛ. Gɔn nɛ dee tëë lar ti denɛ kä kam yɛ lar ti pay tuɔɔk. Ɛ pan tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä Burebiey duŋ Ethiopia. Mëë kɔn nɔ kui̱c mi tɛn dee South Sudan tin jɛn te thin ɔnɔ. Ɛ kɛ ta̱a̱ i̱ ca naac ca kɛ jiök kɛ yɛn mi caŋ yɛ. Kɛ kɔc yɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k kɛ rɔw tëë ci wä. Kui̱c mi ci cu tɛn dee South Sudan ɛ jɛn te thin ɔnɔ, jɛn ci pua̱t thin ɛ wi̱i̱ yiër kɛ Burebiey South Sudan. Ci nɛ diaal te la nuɔɔri tëë ca jiök kui̱c mi cikɛ ben kui̱c ɛmɛ kɛ Burebiey Ethiopia. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pua̱t kä Mathar. Te tha̱a̱ŋkiɛn kä Burebiey wi̱i̱ yiër duŋ South Sudan. Duŋ Ethiopia jɛn gua̱a̱ dɔ̱ŋ cikɛ pua̱t thin. Mi li̱p kɛn kä dɔ̱ŋ dee kul bä naŋ, gua̱a̱ dɔ̱ŋ dee kɔ lɔ kɛn a nyɔk. Ca tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kä Mathar. A kam nyɛn a nyaŋ kɛn Mathar ca tha̱a̱ŋkiɛn lɔ thin gua̱a̱mɔ. Luaak kä kɛn yɛn kɛnɛ luaak ti kɔ̱kiɛn tin lɔ nɛy ti da̱a̱k la kɛn luäk. Ɛn nɔmɔ ci dɔɔk kɛ lɔ tuɔɔk kuan, ti kɛ bo̱o̱r mi jiɛn kɛ Burebiey duŋ Ethiopia, ti kɛ kuak ti naŋ kɛ Akobo Tiergool duŋ Ethiopia. Kɛn kuak piny diɛl kɛ jɛ mɔnɛ nɛy ti te diɛl kɛ jɛ, ca bo̱o̱r mɔ ca duany mac ɛ di̱n South Sudan, kɛ SSPDF. Cikɛ buɔ̱t ɛmɔ, ci kɛn ɛ duany mac rɛy yiër. Ɛ ta̱a̱ŋdan cikɛ buɔ̱t ci kɛn duɔ̱c mac rɛy yiër kɛ yɛ. Ci buɔ̱t ci yak. Ni ci buɔ̱t yak ɔ, ci ni diaal kɛnɛ kuak tin te rɛy buɔ̱t ɔ, cikɛ pɛn yiër. Kɛ ta̱a̱ cikɛ pɛn yiër kɛ jɛ ca yɛ lat ɛn ɔ thilɛ ram mi ci tɛ buɔ̱t kɛ ram mi ci kɛn ɛ nar. Duŋni ɣöö kuak diaal tin jäl kɛ bo̱o̱t kiɛ kap kɛ, kɛ kuak diaal tin ca kap kɛ bo̱o̱t kɛ naŋ kɛ ka Akobo Tiergool. Kɛn kuak ɔ tɔk ɛn diaal ɛ wa ci riwdiɛn cikɛ bath, tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ luäk kiɛ mɛ nɛn yɛn ɛmɔ. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca ko̱t wi̱i̱ yiër ɛn gua̱a̱mɔ. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ lɔk kiɛ cikɛ di̱ŋ rɛy yiër. Ciɛ kuak te thɛk thia̱a̱k. Tin ca dee ma lo̱ŋ kɛ ka̱m raar, cikɛ di̱ŋ rɛy yiër kɛ cikɛ dɔth rɛy yiër ɛn gua̱a̱mɔ. Ri̱w kɔaŋdɛ, in cakɛ luäk, cikɛ bä raar. Ɛ nɔmɔ jɛn ɛ ci tuɔɔk kuan, ɣöö ci dec ni South Sudan cikɛ dec, cikɛ bo̱t duŋ röl buɔ̱ny cikɛn duany mac. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ, cikɛ muɔ̱t. Ɛn te kam buɔth dhɔr da̱ŋ rɛw. Ci kɛn a bɛl cɛr kɛ mɛ nɛy kɔn ɛnɔ kɛ jɔk kɛ pay ci wä. Kɛ kɔr kä mëë ci kɔr ɛ dan mëë ci yiëëth ni dui̱c kɛn a kui̱c ɛmɛ. Kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw ci dec buɔ̱ny cɛ ben. Cɛ ben kä buɔth dhɔr. Cɛ bi ruac kɛnɛ dec South Sudan kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ben ciɛŋ kɛn a kɛ wi̱i̱ da̱ŋ rɛw ti thiek. Kä mi tin a wi̱i̱ yiër kiɛ tin a kä rom. Rom wi̱i̱nɛ la go̱r ɔ ba mal ba lat mi ciɛ yɛn. Darɛ thiak ram nɔk ŋɔ dee kɛn guɛc kɛ dec buɔ̱nyɛ te wi̱i̱ yiër ŋuam gamɛ mundɛ. A ci kɛn a go̱r nɔ ba nɛk nɛy ri te kä landiɛn ba kɛ näk kiɛ ba kɛ duany mac. Nɛ mɔl a gaŋ kä buɔth dhɔr ci dec buɔ̱nyɛ cɛ ben wänɛ kɛ wä ruac kɛ dec South Sudan. Cikɛ ruac ɛmɔ lat ɛn ɣöö dee kamdiɛn kɛ dee buɔth dhɔr ɛn gua̱a̱mɔ dee tekɛ mal. A cɛ gör ɛn ɣöö dee dec ni South Sudan kɛnɛ dec ni buny. Kiɛ al cin te kui̱ buny. Dee kä lat kä duɔ̱ɔ̱r nɛy dee kɔn la di̱i̱ni tin te kui̱ South Sudan. Ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cikɛ ruac ɛmɔ ci kɛn a bɛl. Kui̱ kɔn mɔ bi dee buny mɛ bɛ lar ɔ. Kɛ nɛy dee kɔn ca tɛ̈kä täämɛ kiɛ nɛy dee kɔn ca lat kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ni kɛ buny cikɛ ji̱ South Sudan. Kuɔth dee kɔn ci raar kɛ kuak buny. Luɔcɛ dan da̱ŋ ba luɔcɛ dec ni buny ci kɔn a ŋäc. Kɛn dec ni tin te wi̱i̱ yiër ɛn gua̱a̱mɔ kä Burebiey kä South Sudan. Cɛ lat ru lac cikɛ ruac kiɛ mal ëëdan ni ci kɛn a tha̱a̱ny kamdiɛn. Kiɛ mal ëë ci kɛn a lat kamdiɛn kɛ buɔ̱ny ci kɛn a bɛl ɔ täämɛ. Ɛn ɛmɔ puɔ̱nydɛ ɛ ruac göl kä mi bi tuɔɔk. Bɛl ɛ kɛ nɛn kɔn kɛ wi̱i̱ yiër ɔ, bɛl i̱ kɛ ti ci jɛn di la lat kɛ duël, kɛ ti ci san tɛn la lat nɛ, kɛ bi̱i̱r nɛ, ɛ kɛn te wi̱i̱ yiër tɔnɛ, tin ca ma lɔk ɛlɔ̱ŋ yiër. Ɛn bɛl lɛt nɛn yɛn kɛn tɛm mi ca kɛ ko̱t wi̱i̱ yɛ rɔm bam mɔ. Bɛl den ca mal luäk. So jɛn ta̱a̱dɛ jɛn mi ci tuɔɔk ɛn ɛmɔ, cikɛ di cikɛ buɔt duŋ buny ci kɛn ɛ duany mac. Ala lɛt ɛ ciɛ go̱r kɛn ɔ di kɛn gɛn ɛ wal go̱r kɛn näŋ nath. Nɛmɔ kan la ŋäc ɛ gɔaa dunɔ cikɛ buɔt buny ci kɛn a tɛk buɔt mi jäl yɛn. Naŋ a kuak naŋ kä ka Akobo Tiergool duŋ buny. Ko jɛn ta̱a̱ la jäl ɛ kɛn ɛ wän. Nɛmɔ a jɛn ci rɔɔdɛ lat kɛ gua̱a̱ yɛ pan. Go̱r nɛ ɔ di yɛn tekɛ liɛŋ thi̱n. Yɛn guɛc kɛ diaal in pay ben, mi jɛ ram pay ben go̱r nɛ ɔ di channel amɛ kiɛ group mɛ. Di jɛ guɔ̱r kɛ ɔ di rɔ mathin kɛ ɔ di cɛ subscribe. An dee jin kula ram kɛɛrɛ bun nɛ mɛ kɔ ɛn gua̱th ci nɛ video kam raar kɛ ci nɛ video la rɛc. Dac derɛ jɛ cak derɛ jɛ. Nɔmɔ a jɛn gɔnɛ denɛ larɛ yɛn guiɛ kɛ dial pay ben. Ɛ kui̱ yɛ mɔ ci lɔcda tɛth ɛlɔŋ, tayɛ kɛɛl kɛ nɛ bi nɛ luny kɛ yɛ. Tayɛ mal.